In bètch-bos, un pic. El bètch-bos a fét in trau dins l'âbe. Le pic a fait un trou dans l'arbre. Ène agace, une pie. Gn-a ène agace dissus l' fil. Il y a une pie sur le fil. Ène place, une pièce de maison. El place di d'vant, la pièce de devant. In pî, un pied. Èle a mau s' pî, elle a mal son pied. In plat pî, un pied plat. I rote à plat pî, il marche à pied plat. Ène trape, un piège. Ène trape à souris, un piège à souris. Ène pîre, une pierre. Il a lancé ène pîre dins l' cârau. Il a lancé une pierre dans la vitre. In pèstèlâdje, un piétinement. In pèstèlâdje d'èfants, un piétinement d'enfants. In pikèt, un pieu. Lès pikèts autoû du tèrin. Les pieux autour du terrain. In pilot, un gros pieu. Lès pilots sont vraîmint gros. Les pieux sont vraiment gros.